Ia lease pattako man·na skang chinga bang·a neng·nikanirangko man·achim. Bang·a changon chinga gisiko jajrenge dongkamna nangachim, maina anytime je somoiba chingko eviction ka·na agana, haode chinga bilongen gisiko ma·a parangni aro chingni dal·batgipa atchu ambirangni neng·nike jajrenge duk mikchi ong·e dongako chinga pangnan nikrongachim. Indiba da·alo ia pattako man·bee chinga bilongen kusi ong·aha. Agansokna ampilgija chinga gisik ka·tongoni kusi ong·an baksa chingni mande ra·na kragipa an·chingni a·dokni, Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmako mitelana agri chingni gisik aro ka·tongoni mamingba chinga on·pilnade dongja, indiba chingni gisik ka·tong gimikchi uko mitelbea, maina chingni dedrangna aro su·drangnaba ia a·ako man·anichi, ia pattako man·anichi, maming neng·nikanigri da·ode mikkangchi janggi tangna man·gen ine chinga namen kusi ong·bea aro katchabea da·alo. Anga namen kusi ong·a. Maina bang·a mandean jensomoio government land-o songdonga, ripeng skarangba namen look down ka·a gita dake, maina government land-o donga ine mina agana. Chanchie dongja, indiba chinga kina, Williamnagaro batanggimin somoio, ua lease pattako on·aha ine kina. Bini gimin chingaba namen CM sir-ko chinga mol·molaha. Ian dakaba settlement-ko Williamnagar, Balsri Gittimo jekai dakaha, ian dake on·china gita chinga uko mol·molaha. Aro chingni mol·molaniko namen bia kinachaka. Aro da·alo bini kam ka·ani chu·sok ong·aha, chinga da·ode gipinrang gitan mamungba problem-ko man·jawajok ine chinga ka·dongenga. Da·skang ia pattako man·na skangde chinga kenchipchipe dongna nangachim. Maina manderangara na·songni donggipade patta man·jawa. Aro iade government-ni a·asa, nok rikeba namgni dongjawa. Na·songni dongna man·jawa. Unigimin chingade nokrang riknaba kena. Aro je man·paoba kusi ong·e dongchakna gita riknarangba chingaba kena. Aro rikaba rikja, Da·ode? Da·ode ia pattani against-o chinga name jeko an·tangni man·na tanggita dongtoe rike dongna man·gnok ine anga ka·donga. Ia lease pattako on·gen ine chinga maming saloba ka·dongsoe dongjachim. Maina ia chingni government land-o dongmiting somoio dingtang dingtang manderang chinga na·songna settle ka·e on·gen ine agana. Indiba darangba chingna settle ka·e on·na gita man·ja. Indiba dingtangmancha anga mitela sal Chief Minister Conrad K Sangmako, maina ia da·o chingna namgipa cholko on·aha. Aro skang skango chingna maibagiparang chinga bang·en neng·nikaniko man·achim, chinga jajrenge dongna gita nangachim. Maina chingni giseponiko, Diringgagreoniko, nok chikungko chingniko a·rikala dongahachim jokana. Uani bidingo haida chingkoba evict ka·genkon ine mina chinga chanchie kenchipchipe mina dongachim. Indiba da·alo chinga, ia da·alo chingna land settlement-ko chingna dake on·ani gimin chingna namen ka·dongani re·baaha.